ya rapping. Ĩsĩ nĩ hip hop ĩndĩ, ĩsĩ nĩ rapping ĩ, kana yĩtawa ata? Nĩmeũtũtavya, nũndũ namo me vaa mĩtambonĩ ya Kameme ka Ene FM, woni wa Mũkamba, matũtavya their music genre. Nĩmooka nũndũ nĩ under age, they are under 18, na kana konthe ke under 18, nĩ lasima kĩla ũndũ w'onthe wĩse kwĩthĩwa nĩ kũũngamĩwa nĩ asyai, especially twoka maũndũnĩ ma ũtangaasi. Mũsyai wa syana isu nĩwooka, ooka nasyo, na ĩndĩ no twenda twamba ũneena nake ĩmwe kwa ĩmwe, atũnenge mwanya wa kwĩthĩwa na syana, na aitũtavya kana e free Kameme ka Ene kaineena na syana syake. Mwaitũ, waamũka ata? Nyie naamũka nesa. No, ambatya wasya, ambatya wasya nesa. Nyie naamũka nesa. Ĩĩ. Lavini, yu tũtavye masyĩtwa maku na umĩte va? Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Bendeta Mweni wa Mũtuku, kana kwa ala mambĩsĩ nesa mambĩtaa Ndeta. Numĩte Kaumonĩ Kĩtutu, vandũ vetawa Kĩtile, kũya kwa Thomas Kĩsumbi. Ĩĩ. Yeah. We, yu ũsu nĩw'o umo waku? Nĩw'o umo wakwa. Asante sana. Na ĩndĩ syana ii wooka nasyo nĩ syaku syonthe, kana kala kaku nĩko keva? Nyie, tũũ twonthe ti twakwa, kamwe nĩko kakwa. Collins nĩwe wakwa. Collins. Yeah. Kaa kangĩ nĩ ka-niece, nĩ ka-cousin ka Collins. Nĩ kana ka mwĩĩtu wa mwenyu. Yeah. O nake wo ngalĩ isu sya Kĩtutu. O nake wo ngalĩ isu sya Kĩtutu. Ĩĩ. Mũtwaĩtwe naku inyw'onthe. Asante sana. Na ĩndĩ nĩwooka kwa niaba ya kana kau. Inya wa kwa ngambe tata. Nĩtawa Ndeta. Kau kangĩ eka Collins. Ketawa Kĩmweli Samueli. Samueli Kĩmweli. Yeah. Inya wa Samueli wa Kĩmweli nĩwaũnenga mwanya ithyĩ ma Kameme ka Ene FM tũneene na mwana wake. Anengete mwana vyũ. Akwĩa vai vandũ vena thĩna. Vai vandũ ve problem. Asante sana. Na ĩndĩ nĩw'o nangũnĩie simũ. Na wanatangasa ĩndĩ syana ila syĩ na inengo, nĩtũkwenda kũea inengo sya syana sitũ. Yeah. Nũndũ CBC nĩtũnengie mwanya ũsu kĩla kĩsomo kyeũ kĩnookie. Na kwondũ wa kĩtumi kĩu ĩndĩ wambĩa mwana aku nĩwĩthĩaa na kĩnengo. Wamanyie mwana aku Collins e na kĩnengo kya ũndũ ĩndĩ? Namanyie na kĩnengo o kuma tene e primary. Like kĩndũ class 7. Ĩĩ. Na nĩkanĩlye ũkethĩa ona radio syakwa nũvunzangĩte vyũ. Ĩĩ. Ndĩthĩa mbĩte microphones, nĩ indo speakers kũnza. Ĩĩ, sya matũngi. Sya matũngi. Nakũanĩtye speaker akakusya mawaya na kuku na kũtinda asũngĩte ũku kw'onthe. Ĩĩ, namanya vaa ve o kĩndũ. Ĩĩ, nayo kwa imbi nĩendiwe no kwina. Ũkĩw'a ve o kĩndũ. Ve o kĩndũ. Ĩla ũneewie Kameme ka Ene katangaasa ve kĩndũ wamanya mwana waku nĩwona nthĩ. Namanya nĩwona nthĩ. Asante sana mwaitũ Benteta kana Ndeta, nũndũ wa kũtũetea mwana na kũtũnenga mwanya ĩndĩ wa kũvikĩĩa kũneena nake. Asante sana, yu mwaitũ wĩkũna vaya kando tũtianĩsye na syana kwa ndaĩa. Ya Kameme ka Ene FM, woni wa Mũkamba, tambĩsya kw'okonĩ kwakwa kwa aka. Ndiĩsĩ manziaĩtye me ngalĩkonĩ ĩyo, ũla ũkwona kwa aka na kwa aũme nũ. Tambĩsya ngalĩ ĩno, ũtũtavye masyĩtwa maku, wĩna myaka yĩana ata na ũsomeaa va, syĩndũ syonthe isu na makũlyo ala angĩ ngũatĩĩsya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Collins Kioko. Nasomea sukulu nĩtawa Mũyũ Secondary School. Ai, yu kwa wamba ũsomea Mũyũ no kwĩsa kwĩthĩa sauti yĩ vau down. No mpaka yu ũneene wĩw'e. Ambĩsya ĩngĩ yu. Ambĩsya nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Collins Kioko. Nasomea sukulu nĩtawa Mũyũ Secondary School. Boarding kana day? Day. Nĩna myaka 16. Wĩ form kyaũ? Nĩ form 4. Wĩ form 4? Yu, yaani, mwaka ũũ tũkwamũka wĩthi form 4. Ũu mwaka ũũ tũkwamũka we wĩ candidate. Nĩwĩthĩa wĩmina form 4. Asante sana. Kuma form 1 yu mpaka yu vau form 4, vonthe ũsomee Mũyũ. Ĩĩ, nĩ kana tũmanye kana wĩthĩĩtwe wĩthama na sukulu, lakini nĩwĩsĩ amwe mathamaa na itumi na angĩ makathama na itumi nthũku. Asante sana. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, masyĩtwa maku? Nĩtawa Samuel Kĩmweli. Kuma Kĩtutu, nĩsomea sukulu wa Mũyũ Secondary School. Yu mwaka ũũ tũũkwata nĩngũthi form 4. Ĩĩ, wĩthi form four. Yeah. Ya, ko mwasyaĩtwe ĩvinda ĩmwe? Ĩla wonaa eĩtu ma mũsyĩ ũmwe meisyaa ĩvinda ĩmwe, na ũyĩsa kwĩthĩa ve ona ũndũ ũngĩ we. Wĩsa kwĩthĩa inyaaku na eĩtu maku, yaani mũsyai na eĩtu make makeũsyaa ĩvinda ĩmwe. We! Asante sana. Yu inyuonthe mũsomeaa Mũyũ Secondary School. Yeah, Day. Day, Mũyũ Day Secondary School. Yeah. Ĩsu nĩ ward ya va? Ward yenyu nĩ ĩva? Ai, ethĩa mwĩsĩ mwĩka kwĩnũka. Twĩkomina, twĩminĩa vau. MCA wenyu etawa ata? Ndolo. Eh? MCA Ndolo. MCA Ndolo. MCA, mũwete ũtosianĩtw'e nake nĩkĩ na nĩwĩsĩ nĩ mheshimiwa. Nĩmũwete na masyĩtwa ala make mambĩsya Honorable Mheshimiwa Joseph Ndolo. Ndĩsĩ ũndũ wĩtawa ambĩsya ĩngĩ. Etawa ata? Takwe ndi Collins, etawa ata? Honorable Chako. Akwa ngũtavye yu nĩndĩ mwambĩĩsya kwananga nũndũ ũtũmani ũla nĩ naw'o nyie nĩ kwa MCA. Na ethĩwa ndwĩsĩ MCA waku, vai ũtũmani ngũtũmana. Vai ũtũmani ngũtũmana. Nũndũ nenda ũtũma mateso. Nũndũ yu mamwĩĩ kuma vaa mũtarekondĩte wathi wa mbee. Sasa kama hujui hata MCA wa kwako, si mwache tu stop hii interview, ama mnaona aje? Etawa ata? Anaitwa MCA Ndolo. MCA Ndolo. Yeah. Syĩtwa yake ya mbee ya kĩsũngũ etawa ata? Inyasya nũmaala wa ya nza ũyũka wĩthĩa wĩsĩ MCA wa. Ĩ ward yĩtawa ata mbee? Ũkia. Ũkia? Yeah. Ũkia? Wĩ sure? Mũyũ ĩ Ũkia? Are you sure? Are you sure? Yeah. Ndi Mũyũ ward. Yeah? Ndi mwĩ Mũyũ ward. Mwĩ Ũkia ward. Yeah. Are you sure? Nyasya nũyumaala vaa nza wĩw'ũne simũ. Waũtavya ward ya kwaku yĩtawa ata na MCA. Mũyumbe wa wenyu etawa ata, Member of National Assembly. Ethĩwa mwĩsĩ, by the way, we are going to stop. Etawa ata? Joshua Kimilo. Mwĩ ma Kaiti? Yeah, yeah. You from Kaiti? Yeah. Are you sure Mũyũ yĩ Kaiti kana yĩ kwa Kĩvasũ? Kaiti, Kaiti. Mwĩ Kaiti? Yeah. Mwĩ kwa Kĩvasũ. Au no nĩtĩkĩle mwĩ ma Ũkia ward. Mwasya MCA Ndolo nĩwe wa Ũkia. Yeah. Mwasya mwĩ ma Honorable Joshua Kimilo. Wa Kaiti. Asante sana. Nyie nona nye, yu nĩ ta mwĩ ma kwa Kĩvasũ. Keka nũngũlasya yu ngalĩko isu. Nĩ mwĩa mwĩ. Kwani ward ya, kwani kĩlĩo mbunge kya Mbooni kyambĩĩtye va? Mũvaka wĩva? Sidi isu ya Mũyũ. Ngalĩko ya ĩũlũ. Ĩĩ, Kĩteto, kũsongo. Kũsyo. Wa Iyesa Kaiũ. Ũu. Oh. Asante sana. Mwĩka wĩtĩkĩanĩsya mwĩ smile, nũndũ nĩmwona nĩ vathũku. Asante sana. Ĩndĩ syana sya MCA Ndolo, ĩ ya kĩsũngũ nĩ ya ema, kana nĩ bishop? Ala Bishop Joshua Ndolo, Joseph Ndolo, atiwe bishop. Asante sana, nĩ mwĩsondavya ũsu nĩwe lima, by the way, ũsu naweta. Aya, sawa sawa, na ĩndĩ karibu sana. Syana sitũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ mwatũendesya nesa, twambĩĩsya ngalĩkonĩ ĩno yĩ Collins. Collins, wamina masomo, nũndũ wambĩa wambĩĩsya form four next year. Already nĩsĩ nĩwasakũie masomo. Ũsakũĩte masomo nĩ wonany'o wa kana ngoo yaku nĩĩvangĩte kĩla wendaa kũtw'ĩka mbaka na kĩlĩko. Yani, your mind is soul, na kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩdecidĩte. Wendaa ũtw'ĩka kyaũ wamina masomo? Nĩndakĩa kwenda. Ũkaũlĩkĩlya wasya we, yu ĩ kyaũ yu? Wendaa ũtw'ĩka kyaũ? Nendaa kwenda nĩ mũtangaasi. Inya akwĩta ũĩ na thĩna. Mama kũmala, nzaka wewe tuma kana aka ta nena. Wendaa ũtw'ĩka mũtangaasi. Wendaa ũtw'ĩka mũtangaasi. Nĩ kyaũ wendaa ũtw'ĩka mũtangaasi? Why do you like being a journalist? Idea tũkũona. Ndio naona maitangaza nesa. Ũtena kwĩthĩa wona maitangaza nesa, we ngalĩkonĩ ya waku wona ata? Kĩvyako, yani, kĩmutu, yani, kĩ Collins, Collins. Nĩw'aa kĩsamba. Ndangwata vala vaĩle. Ĩĩ. Wĩw'aa yũtina vala nĩvo. Ĩĩ. Ũkasya mũthenya ũmwe, wenda ũtw'ĩka kĩsamba. Na yu ngakwĩa ũsome news o itano kana o ĩmwe, a wĩ kũu. Ĩĩ. Angakwĩa ũtangaase vaa ngaũnenga mwanya ũtangaase nĩ ũtangaasa. Ĩĩ. Asante sana. Na yu kĩtumi kĩla kyatuma ũyũka kũũ ũmũnthĩ, nyaw'a nambĩĩe wĩ rapa. Kuma ĩndĩ? Kuma nĩ class 7. Kuma wĩ class 7. We, yani, kuma wĩ class 7 wĩthĩĩtwe wĩ kyaũ, wĩw'aa ata we? How do you feel? Nĩw'aa naelewa kwĩna tũngenge. Tũngenge toni. Kaveve kazoze. Aha. Na yu, we nũtonya kwina weeka ata? Nambĩĩa kũ practice kidogo. Ethwa kwĩnthĩla yu kasinĩ wakwa. Onake no nĩw'aa ndainanga. Ĩĩ, mwambĩĩa combine power yu. Ĩĩ. Aha. Nethwa mũnguzya namwĩa, mbone tĩketha kwa mwĩa, kwa mwakwina. No tine. Ĩĩ. Ata kwĩnthĩla no support atakosie. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Eka tũthi ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ yĩ Kĩmweli Samuel. Nĩ Samuel Kĩmweli? Ĩĩ, Samuel. Yu Kĩmweli. Samuel yu wambĩa yu ũla wĩkalĩte nthĩ weta mũndũ. Ĩĩ. Apart from kaveve kazoze, wĩw'aa ũyenda ũtw'ĩka kyaũ kana wĩw'aa waĩlĩte ũtw'ĩka kyaũ wamina masomo? Namina masomo nona nĩlĩte ũkũna ngenge kĩndũ kĩima. Kĩndũ, ehe. Yaani we ũnũmĩte vau we. Ĩĩ, nye. Kũu nake aku Collins wenda ũkũna ngenge ũtangaasĩte. Naku we yu Samuel wenda ũmĩkũna in full time. Nĩw'aa nĩlĩte ũkũna ngenge kĩndũ kĩima. Ona kũrapa sĩngĩ. Nambĩĩe ũrapa nĩ class 6. Ĩĩ. Kũkũna o kũsũnga avu mũsyĩnĩ o. Kũu we nĩwĩsĩ ũsũnga vyũ. Kũsũnga nĩsũngaa nye. Mpaka kũthingithya kĩuno. O kiasi kidogo kidogo tu. Na yu ningĩ yathe ati kĩuno ũthingithasya ũthingithasya. Tyo kũkũna mastingo tu. O kũkũna mastingo. Yu mastingo nĩ mastyle. Mastyle. We, yakwĩa vaa ndiuma vaa nĩthĩa nĩsĩ sheng nesa. Yũĩ, mwĩ elĩ, nũndũ mwĩkalaa vandũ vamwe. Ĩ rap rap, mbathi ila mwĩ nasyo, kĩla mũndũ ena syake ĩ, kana ve wathi, mwĩ elĩ mũrapĩte at the same time, ũkesa kwĩthĩa it is. Yaani wathi ũsu ũtialĩte kwendewa studio na kũrekodiwa ĩ, kana kĩla mũndũ ako kĩvyake kĩvyake. Yu stage ĩsu ĩ. Yu kĩla mũndũ ve ũmwe wĩ ona wake, ĩĩ, lakini ve ka chorus twĩ nako tũkũnĩte twĩ elĩ. Ĩĩ. Nĩ kenda yu mbee kĩla mũndũ arape, tũkũne ka chorus ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũla ũngĩ amina airapa, ĩĩ, tũtũngĩlĩle ka chorus kũ. Ĩĩ. Yeah. Haya, yũĩ. Nenda nũndũ kũmina ngewa nĩ kũthi kwa kavĩsĩ thome. Ĩĩ. Nũndũ nĩmwambie ũvĩtie kũlya ya mbee ya MCA. Yu kaa, nũndũ nĩko kenyu. Kũmanya MCA ti lazima lakini kwĩ vata, nona? Yeah. Ti lazima lakini kwĩ vata, nĩwĩw'a? Yeah. Kwĩna vata mũnene, it is important. Yeah. Nenda kĩla kyamwete kũu mũkĩkũne mũte ũkĩa mũkĩkũne na with a lot of seriousness. Yeah. Nenda Collins kana we Samuel, ũla ũkwambĩĩa kũrap arap. Na ĩndĩ kala ka chorus mwĩkũna. Yani nenda mwine wathi ũsu w'onthe, wenyu mwĩ elĩ. Ndekũmwinterrupt. Nenda mwambĩĩsye. So vaa nyie kyakwa nĩ kwĩka kũ, kũ, one, two, three, nasya go. Ũla ũkwambĩĩsya nũ? Ũla ũkwambĩĩsya nũ? Kũrap. Eka na wathi naĩ wenyu, ninyw'ĩ mwĩsĩ ũndũ mũvangĩthĩtye ĩ. Wathi ũkawambĩĩwa na chorus, ĩndĩ kĩnĩ kya wĩkĩ na thĩna. Wathi ndwambĩĩsw'a na chorus, wathi wambĩĩwa na kĩlungu kya mbee. Ĩĩ. Lakini ningĩ ũkew'a wambĩĩa na chorus, ninyw'ĩ mũndavya. Kwoou yu mwĩ elĩ ũla ũkwambĩĩsya nũ? Kĩlungu ĩĩ kya mbee. Reke nambĩĩe. Samuel. Ĩĩ. Collins alike kĩlungu kya kelĩ. Ĩĩ. Ninyw'ĩ elĩ mwĩlika ka chorus. Yeah. Na kwĩthi kĩlungu kya katatũ, naku kya katatũ, na mwĩthi chorus. Yeah. Mwĩ sawa? Mwĩvangĩte? Ĩĩ. Kũu ngambĩĩa ũtala yu nĩ sawa? Ĩĩ. Ambai ũseũvya kĩ, ambai ũseũvya ĩ, au mbeta wa throat. Say one, two, three. Yeah. Musa mweni ndwasya nĩwombeesya. Ĩĩ. Na kũkwatĩsya the other stanza. Then you go for the chorus. Yeah. Is that okay? Yes. So, in one, two, three, start. Ati bini mashobo na kanyaga genge mzima na warapia tene ni bende de testa madudu. Hizi madoba na zinzi miteke, nianza kuchoma andiki testi kitete madolo matikata isteke deje. Genje mgenje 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 mgenje, rapa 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 tanda tata istiki tanda. Iji miji jinji malika iji kijijini Kitui kibistingi digingi. Yo yo, ati wani Mkamba ni kistiki dingi, nilianza juzi juzi juzi. Kutundu kututu kulungu tutu kindokolo kile nifike shike densete. Ya ya, ati ndolo madisenge deke ando juzi juzi nilichamba datu stutu madudutu malentente mare genge genge, rado rado dandu da pastete aluti matike na destete ule jam juzi juzi na madenje magenge matutu malestete. Ganya yenyewe ni tikitiki na tiki ne kende ya madedindi. Nilijam juzi juzi na machenje. Chu chu na malende. Ule junde matu na mshushu niligande katisti nchi na madin. Tu ni misigi na isidi. Sandi sana mshushi kwa kunijubia. Julia hali ya dini mola. Tukataistiki jiginji kijini. Audio studio NFM. Tuko ledi kuda density na ted. Kutenzi mtenzi matete yoni madigela istiki kichenje kichinji ni buzi kichinji kichinji. Yo yo, mka tuzone adete nimesizi toni milenzi tumanati niite mashobo kim kwenye hiyo biti, nimerapu, nimetuta, nimaluta, zimerunda. Zimeshika, zimeshika, niko remra nitaunda niua, niko chika na mesenti tiuta. Sasa hiyo noma noma madisi nilizijijijijingikidini tangu juzi juzi nilianza kuizugu nikizama kadisi kuichoma ilibidi niko juzi, yo. Ati zuia roho, changana mangoto, ulimedisitiki tu kumeditate juzi juzi chopa. Hadi chopa yenyewe ilianza jujuzi. Ruto we, kwani nini? Sicheze hiyo ngoma bana, yo, yo. Yeah, wakali wo, yo, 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 yo. Ati Koli, yeah, yeah. Koli masaa yako. Tembe kabebe kazoze. Dili zinji, zinji, medindi. Zizabira diziridi. Dada gani mamoshi madende, izabani zichome mambuji, ini dinzi kizinzi kitenzi, usitenzi mamoro manini, niko hapa bana jiji, kijijini sitani ya nini, sitani madani stari, mistari moto moto na jamani, nawachomea beti, msijali, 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 sina hadi hadi na hali, mama wangu alikuja na keki. Keki, mama yangu alikuja na keki. Keki, juzi juzi tukeikata tu fine. Yo, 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 tu fine. Juzi juzi tukeikata tu fine tu. Balatiste madike madudu. Ilita badaba tikatisti. Imela fatu timelisti. Hivi zimejam, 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 zimejam. Yeah. Yo, yo. Collins. Nĩ kyaũ? Niko live. Kana rap mpaka akaku. No akarap lakini ndi Okay, rap it, rap it, rap it, rap it. Rap whatever you have, please. Haya, twende kazi. Yo, yo. Na genge ni mzima. Yo. Kijana chunga kuchukwa. Chunga kusukwa. Juu tumekam na magenge mzima. Ukicheki ni mama mzima. Amekam na sisi studio. Ukicheki ana haya. Na ametuleta bila kuogopa. Ni mama yangu, mimi Koli mwenyewe. Nikiwa na mashombo kimkalifa. Yo. Ingine amerap. You need to rap it too. Rap whatever he has rapped. Twende kazi. I'm handsome, anapendwa na wengi, nishakula. Nishakula mabeti ni madola, ni madola wikendi ni kushapana wikendi, ati kam ni kufix tu, mimi ni dawa. Ni kufix tu, mimi ni dawa, ati kam ni kufix tu, mimi ni dawa. Wangu kavanila, hata bila future, bado ni super, super, super. Palma va shangazia takataka, jeshi ni kali na itaki pang'ang'a na mpatsa, anapendwa na wengi nishakula, shakula mabeti ni madola, madola wikendi kupashana wikendi, atika, atika, mimi ni dawa, atika, mimi ni dawa. Mimi ni dawa, wangu kavanila, hata bila future, bado ni msupa, supa, alibandika disti kidende, tulianza kurap kizenze, cheza hiyo ngoma bana ni dende, dende rende gani mamorio, tucheze bana ni kajaba, kameshika, yo, zimerunda, niko jicho nyanya kwenye macho, chiki chiki yo nyo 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 nyo, chiki chiki yo yo manzi. Ameuza marudi mayete. Zimeshika, ye, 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 ye. Yo, tizambie tu, mbili mbili mbao, mbao, mbili mbili mbao. Siliamua jo si ya Mkenya. Mbandinĩ ĩno ĩmwe. Na nĩw'o wĩa wa Mbũi Masaũ naĩ vocalist na nũnakwie. Ala angĩ a kasoko ndisĩ mekaa ata, ve a mũkũnĩ manakwie, na ala angĩ mekaa maũndũ ala mekaa. We, yu mbandinĩ ĩno ya Kaveve Kazoze ngalĩkonĩ ĩno ya kwenyu vaa Kaumonĩ. The Gengetone. We wĩ akwĩ mwa vau. Awa, vathi tũngaa ĩmwe, twandĩkaa mbingĩ ĩmwe. Mwandĩkaa mbingĩ ĩmwe. Mana kĩmwelia na materials mũno mwana. Ama nimesikia ameongea story ya mademu. We Samuel. Yeah. Samuel, mianya sio nayo story ya mademu. Nimeona umesema mademu wameweza. Cheki hizo mahaga, cheki hizo marada, marada. Kana ni imo ya wathi uthoka. Najua mimi kuna vile, yaani kuna vyenye. Kuna venye morio mwingine. Morio ndiye nani sasa? Morio sasa. Morio, morio. Morio. Jamaa mwingine. Tulikuwa tuna nini, tunajifunza hizi nini, Sheng sasa, Shembeteng. Sasa kuna venye na kulomboto. Hivyo sasa. Na kutamba taka hivyo. Na kutakataka taka. Yu kwanza wĩthĩa nĩsyashika vyũ we. We wamanya kĩu ũte o kwa ngũĩ. Mimi saa zingine unapatanga hapo hivyo. Ikinishalisha hivi. Ah, na rap kitu mzima. Yaani kitu inaingiana tu hivi. Kuingiana. Na rap unapata saa nashindwa hadi si ningekuwa tu na katenje hivi. Nirekodi tu kiasi. Oh, katenje ni pesa. Ah, tenje ni simu. Oh, ungekuwa na tenje. Sasa mazee una tenje. Hauna nangos. Hauna nangos. Sasa, oh, unapata sasa niko malisho, unaona? Sasa hii ma rap rap yote ume rap rap. Yeah. Apart from kuandika, hakuna place umerekodi. Ile simu ya madhe jo haina maneno yenye unaweza kurekodi pale. Sasa unapatanga yani nimeacha tenje home, unaona? Oh, na uko chuo. Ah, aha. Kuna naweza rap tu nikiwa chuo. You can get some raps in school. Yeah. Aha. Saa nikienda malisho, saa inabidi niache tenje makejani. Saa nikienda malisho huko, nikiambia ng'ombe, "We pita," na rap rap tu kidogo kidogo. Unapata unasema, "Tenje, tenje, tenje, ng'ombe, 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 mkubila na mauma, syĩndũ syo kosu." Tuweza withi andũ na otherwise. So unapata nikimaliza class 8. Nilikuwa napenda kuongea Kiswahili sana na mamuri wangu sasa. Si ni time ya corona. Sasa watu wanauliza, "Hawa vijana wanapenda kuongea Kiswahili nini, nini, nini?" Kwitha moneka ta mumie ilo bimani. Wanatuona ati si ni wafala. Unajua watu huku wanaonanga tu mkiongea Kiswahili hivi. Uko na ufala, uko na udu, uko na udu. Uko na udaku, yani. Unajifanya yani. Sasa mimi naambia muri wangu aje. Ah, si tujifunze Kiswahili bana. Wow. Sasa vile una rap mazee. Na maneno ya shule vipi, kuko aje? Shule? Shule kuko sawa. Wewe unadunga kama ngapi hivi? Kama grade gani hivi? D plus hivi. D plus ukisonga na juu. Wewe ni rapper. Collins! Kolo! Ĩsĩ nyaku wakwanangĩte akwĩta Kolo! Baba Junior, yu Kolo ĩ. Kolo wambĩa wenda ũtwĩka mũtangazi o wĩ rap. Yu ĩ, ndwamba ũtũtangasie kidogo nĩ kana wĩthĩa nĩ kũsĩ. Ngwona ĩ wandĩkĩte kĩndũ. Tiwa? Nĩ kyaku wĩ weka, kana nĩ kyaku na Samuel? Mheshimiwa. Mheshimiwa wĩva? Kimilo. Kimilo. Haya, mheshimiwa yu ameweka yu namba wera yu. Yu, yu, mheshimiwa Joshua Kimilo wa Kaiti, tafadhali. Collins no agwinĩe wathi, no awiwie. Awiwie ya mbeva. Ah, wewe. Mheshimiwa Mateso, tafadhali, simu isu yaku ndienda maũndũ maingĩ, nenda yu record. Nũndũ mheshimiwa Mateso nĩsĩ wĩthukĩĩsye kameme ka, please. Enda record wathi ũno wa kamwana kano ũtũmĩe mheshimiwa Kimilo, ama na ndimwe ndienda ngũĩ kũvika vau. Ũmwĩe yu kũvika vau, twenda mbesa sya recording. Ikikubamba sana, sisi zote tunasema woye. Collins, twende kazi. One, two, three, start. Ati juzi juzi tulikupea namba moja, kura ndizo views zako, kama vile vijana wa Kaiti walikuweka mbele mbele kiudugu, nikako hadi show wakimwaga jasho. Bado mimi naso MP Joshua Kimilo, uko wapi? Tano tano tena, twakuombea next round upite. Tunataka upite, bado bado za macho. Yo, tumekosa wĩra ni kutulia huku mashambani. Eti na wananchi walisema unanga idea, lakini wao ndo wananga, na kama wako nayo kwa nini hawakupita? Yo, mdomo mdomo yao ikakufanya upite, kwa sababu naye Mola hapendi kiherere. Eti na walijam juzi juzi, hawajui form za kupiga kura. Yo, kijana Joshua Kimilo ndiye anajua kupesha, kipesha na kumesha Kaiti, mambo na kupeana basari watoto wasome degree kijijini na maloya. Imefika hapo. Imefika hapo. Kabisa. Sasa mheshimiwa hajai kusikia hii. Aje. Ushamwambia sahii unateseka. Lakini vijana walisema yeye tano tena. Tano tena. Unaona mtampatia 15. Wewe unaona aje kulingana na venye ukiassess tu, ukiangalia barabara, ukiangalia vizuri, unajua sababu kuna wale wanapewa bursary na unaona, ama pengine you are one of them, na ũnengetwe bursary na ũkoona. Ara rovio nesa waku nĩ kĩlau kĩ nthĩnĩ, nũkwona Joshua tano tena. Nũkĩte? Nũkĩte. Kamwinĩ ĩyo wathi kauka ngĩ. Ĩĩ, Samuel nũkesĩ? Mimi? Niko na MC Ndolo. MC Ndolo. Ndio. Haya. Mheshimiwa Mateso. No tũma ingĩ kwa Ndolo. Wĩa wake ti ũno. Samuel. Yeah. Kuna kĩndũ. Ati mi ni MC N, ati mi ni ordinary MC N Ndolo, nawasaka wateja wote niwape wira, nawapeleka na form ile mbaya kutoa, toa, toa juu. Hapa form ni kupeana kazi, kazi kwa vijana. Ati Ndolo tunakuweka mbele usikie kautamu fulani kakikuguza kwa roho, oh, yo. Ati si ni mapedi, tunasaka. Ati Ndolo tunakutambua, siku hizi ni kumbaa. Kaa yetu iko sawa na bado tunachapa wira bila hata kuangalia jua, jua hatupendi kusumbua, si ni wale mang'ang'o. Yo, si ni wale maasla, kuna defense diba huku tukisaka dinari na bado itakuwa sawa, bado tutakuwa sawa ikicheza na mangoti. Yo, cheza ile managesi. Yo, ume down na marende. Yo, tengeneza mabaro, baro, baro, yo, yenye mzima, baro, baro, yo, tukujenge, ngere, ngere, yo, baro, baro, chigijinji, kijinji, baro, baro, yo, genge icheze vani matoto maresi, tu, tu madesi, tu na matoi, yo, tukukiwa magesi madeto, yo, nimesige na iringi na di, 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 mangenje, sie Ndolo, jitambue, yo, jitambue, si kutambua, kama mamorio, yo, ni wachuo, genge nzima, mashobo, kim, yo. Hey, we! Mwana mwĩthukĩĩsya vaa ve wĩa, na yu, tenda yu, nenda yu wendi wethu, ũsu ũveve tu nĩ mũvoesye microphone. Asante sana. Yu Collins, wendete form four, wendi waku at this time, ngoo uma ngoonĩ yaku, ũtonya kwĩw'a mũyo kwekwata. Nonew'a mũthoi. Ehe. O, tũkakwata, tũtĩw'ĩte simũ, tũkew'a tũsee tũu nĩtweka nesa. Ĩĩ. Ano tũsapotiwa, o, nĩ mũndũ fulani. Ĩĩ. No tũiw'e mũtho. Asante sana. Samuel, yeah, wendi waku ta mũndũ. Yeah. Yaani wendi waku ta mũndũ at this moment. Yeah. Ĩĩ. Nakwa ndonya kwasya, yu, melĩte ũtũsapoti ke sukulu, o ta savonzo ũu tũkamina sukulu, ehe, bado maitũ savonzi, yaani tũkĩle. Wene talent ĩsu yitũ yu, ĩĩ, wĩsethĩa twamĩtũmĩa ina athi ũkwĩa vaa mũsyĩ. Ĩĩ, baba eka umone mwa. Ĩĩ. Wĩsethĩa ndinambĩa ũthi kũchonga nini aĩ. Kwani no, kwani kwa iwa wao ni kwĩkala, Kwĩkala avu soko. Kana kũka automatically. Kwĩkala avu soko. Yu, ĩsĩ, yu ilye vu mũsyĩ mana yu. Wĩthĩa nwenda ũlika vaa nini, ĩĩ, kĩtindo kĩthũku. Ĩĩ. Yeah. Right, mwendwa mwĩthukĩĩsya syana nĩ thĩ, nĩ sya mwĩĩa. Yaani, in short, inywe mwĩna YouTube channel, tiw'o? Yeah. Mwĩna YouTube. Yeah. Ai, ĩndĩ no sino ũndũ, who is your role model? Mũsyaĩtye ũ? Ithe ona vai mũndũ ndĩsyaĩtye. Nĩnywe mwĩsyaĩsye. Ona mwĩthukĩĩsya ĩndĩ, kwa studio ila nĩsĩ syonthe, mũndũ wĩ Ruben Kilonzo wa Celebration Studios, mũndũ wĩtawa Alex wa Echo Sounds Kibwezi, na California wa hapa Wote. Na mũndũ wĩtawa Naftali. Tafadhali Naftali, tũikaneenanie mũno nĩ naku. Myaka ĩsu yonthe twamanyana ndwandethya nyie. Lakini nenda tũtethanie ngalĩ ĩno. Syana nĩ tina talent. Hata kama Naftali hujasikia, tafadhali nimetumana. Kila mtu anajua Naftali hapa soko. Ile studio sijui iko hapa karibu Green Park kwa Naf. Wenye wanajua Naftali, aambiwe nimetumana. Vijana wako hapa, wako na talent, they don't have money, tafadhali. Ĩsaa yaku ĩmwe ya kũka kũthima kĩnengo kĩĩ nĩ kana tũmanye memina form four, maũndũ methĩwa mailyĩ ata. Nenda simũ sya mũthemba ũsu katĩkanĩ ĩno. Mheshimiwa Mateso naku, o ano, makwenda kũsapotiwa maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, maũndũnĩ ma kĩsomo, makwenda ũsapotiwa maũndũnĩ o ma wathi ũno. In fact, ũkesa kwĩthĩwa producer no ũkwenda o kasukali. No tũkĩlya kĩwango kĩĩ, 0722 969 969, 0705 556 002. Nenda kwosa simũ itatũ o sya congratulations, or rather whether you have something to tell us. Kwethĩwa ũyenda kwĩkya kyai kyaku si ana yu syoke Kaumonĩ mathi makarapu, kana mathoewe simũ, ĩtonya ũrap. Mana simũ no silingi 4000 itene mwĩthĩaa nĩ kyaũ. Nĩkeka me na YouTube channel, naku ithyonthe tũkĩtangũka vau. Nĩwa nĩ mũkethye nĩ kamwana ketawa Toto Muhandi. Twaĩ nako vaa wa thanthatũ ũsu navĩtie nĩ karapa. Lakini nĩkarekodĩte. Kaumie form four last year. Nako nĩwosyo nĩ Ngai na nĩkaseũvisye YouTube channel. Sasa yii kĩla mwatuma mwĩmbalũkya yu mũmbalũkĩtye kabisa vyũ. Yaani nyinyi wawili. Kaumonĩ kũi saibai. Ama hakuna mtu mnajua anajua kutengeneza YouTube channel. I want you to have YouTube channel. Keka yu mwĩ nakyo wĩthĩa twa subscribe. That is the first thing. You need to start growing it right now. YouTube channel, kĩu kĩla mũndũ avingũe kyake kana mũvingũe kyenyu. Na mbora kwĩkesa kwĩthĩwa kaũ nũndũ nĩsyaetae thĩna. Na kĩyambĩĩa kũgrow, yu nyie nĩthi wa mbee ta Irene nĩ subscribe. Ũkwate first subscriber, you, yourself, three, yu vaa yu twĩ andũ atano. Tũka subscribe andũ atano, mũkwĩsa uma form four, mwĩthĩa mũvikĩtye subscribers icio no mũnengwa maana elĩ ngili o kĩndũ. Wesa kwĩthĩa mwĩna kĩndũ na talent yenu no mũkona. Nũndũ yu ta yu ĩla Naftali, because I know Naftali, nũkũmũrecord. Kana California, kana whoever ũkũguswa, ũtonya ũmũrecord. Imagine sasa hiyo song utapeleka wapi? Au kana mwisovye YouTube channel immediately. Sawa sawa. Ene FM, nengwe namba sya tũmwana tũno. Irene Mwĩĩtu wa Mbaa Kanyaa, congratulations to those young boys. Patrick Musyoki wa Welovea ngalĩko sya Matiliku. Asante sana. Nenda tũnengwe namba sya mama, nĩkenda kuma kutambĩe kwĩvanga. Nengwe namba sya inyaku Collins, 0704. Ehe. 34. Ehe. 07. Ehe. Sawa sawa. Namba ya inya Collins Mutangas nĩ 0704 34 07 67, 0704 34 07 67. Ya mũthya, namba ya inya Kolo, 0704 34 07 67. Namba ya Samueli inyaku? 0794 29 43 98. Aya, namba ya inya Samueli nĩ 0794 29 43 98, 0794 29 43 98. 0794 29 43 98. Maria Kaumoni, ngethi sya umeasu nĩ maitũ, etawa Maria kuma ngalĩko sya Kaumoni. Sande sana, na ĩndĩ mwendwa mwĩthukĩĩsya simu ila ngwenda. Ti sisyo. Ene FM, hello. Ene FM, hello. Unawalomboto, unaitwa aje? Unawalombotia wapi? Aya, Zioki kutoka Utithya nawalomboto sana. So, kũvika vau, nũkwona talanta syenyu mwĩela mũnzũngĩe mwĩelĩ. Do you think at the level you are right now you can record? Samuel? Yeah. Watosisya chao. Watũma message kala kelĩ tu kalomboto. Azi. Ndio kukulia hii. So far where you are now, whatever materials you have, whatever you have already compiled, whatever you have written down, do you think you are capable ama you are able to record in case someone comes up, asya nũkwenda ũmũsponsor kana ũmũsupport mũrecord? Do you think you are okay now, right now? Yeah, we can record. You can record right now, even you, Collins? Yeah. Ndwĩthi vuvu wambĩĩa kwamba, wambĩĩa ũveva, maiki syene syambĩĩa ũtoleka. I know. Wĩthi vuvu wĩ sawa vyũ, yani, wĩthi vuvu wĩ ngangare, ngangare. Yeah, yeah. Wĩ mafia, mafia. Ũthi wĩka o nesa. Ndio. Asante sana, thank you so much. Na ĩndĩ mwendwa mwĩthukĩĩsya syana nĩ isu nĩ wasiwasi wako na talent. Do you have anything, anything else you can present right now which is too far? Yani, too ka mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, nũndũ twatiala na ndatĩka 3. Niweke ingine ama? Ya 1 minute na Kolo ya 1 minute, yeah, alafu tu wind up. Sawa. Yes, please. One, two, three. Yes, start. Zimedunda, zimeridhika, niko ridho, rima na mkuki, bado kishada na jaba ya chwa, niko kichwa medula, hadi kwa matigo. Zimedunda, zimeridhika, niko ridho, rima na mkuki, bado kishada na jaba ya chwa, niko kichwa medula, hadi kwa matigo. Kameisha? Yeah. Haya, Kolo yako ya mwisho. Ya mwisho yako. Did you have anything else? Or you are fine? Yeah. Kwa ka practice kũtangaza o kidogo tu, twĩmina. O kaindo wĩũmbanĩtye we, ũnethĩa nĩ ngethi. Ethukĩĩsya, nĩkwatya, nĩmũmbĩthukĩĩsye nĩ kamemeni ka NFM. Vala navika mwendonĩ wa masaa, ĩsaa 1 ĩtethelu, na nĩkwatya, nĩmwambĩw'a nesa, no ngwendeea na kwendeea na ku practice tũwathi tu twakwa. Nendee na ũtwina nesa. Wĩte nthĩa yatwa kalaine. Ĩĩ. Yeah. Thank you sana. Practice more. Yes, Samuel, your last, your final one. Yeah, nasema mimi ni mgenje. Sasa mgenje ndiye mgani? Mgenje ni? Tuchanue bwana, tupeleke na reli. Tupeleke na mtaratara. Ya, ya, ya. Mi napenda genge yani. Alright. Yani nikisema mgenge, napenda genge. Unapenda genge. Yani wewe ni mgenge yani. Ndio yani. Hey. Asante sana. Jui. Yeah. Mwianie. Nataka kukwambia hivi, naenda matavya yani, onakwa no nina kwaya. Ya. No ngũna piano bado. Mi cheza piano bado. Kũ no thauke o kamwe ka kwaya. O ka nini? Irene Mwanga, salimia wa Baboi sana, wa show wa Kofiti, ni, pia mimi nilianza huko. Wasife moyo, Augustus Musyoka, Kathy ya Kibwezi 017. Sema niwasalimie. Kwa ina kakwaya kau sekondi 5 kwa ndaia. Eh, kitambo kidogo nilimng'aa, nikimsihi Bwana Mungu ashuke kwangu, anitanza, angange shida zangu. Amen. Sikia, ameniinua Bwana, amenisikia, amejibu maombi yangu. Amina. Amenisikia, ameniinua. Suli Catholic ya vayu, Saint Kiau. Saint, Saint. Mwana wa nyisani wĩva? Saint Luke. Saint Luke. Yeah, yeah, yeah. Kitutu. Yeah. Saint Luke Kitutu. Yeah. Thank you so much. Na yu ngamwĩa nĩ mũvea mũno vyũ nũndũ wa kũka ve ũndũ ũngĩ. Mwendwa mwĩthukĩsya Kameme ka NFM, report ĩvikie Naftali, vaa mũsyĩnĩ wa Wote. And another person ũkwĩw'a atonya ũtethya syana. Yu ĩla twamba record isaani ya mbee ĩla yetawa nĩ Mũkamba isaani. Twambe tũma feel, twambe tũmew'e, yani ta kamwana kau kwa